ننے دا پروگرام سردار فاضل جتک نا جاغا، نن دا شش سردار نا ہراکہ ننا اتحاد اس اسکہ الیکشن کے، تو نن تینا اتحاد ٹی درو، چونکہ ننا ہنداڑے میٹنگ اسکہ درو، تو نن دا طے کرین، درو نن دا فیصلہ کرین کہ نن دا ہر شش سردار میر ضیاء جان نا حمایت ءِ کینہ، او بلا مشروط اونا حمایت نا کرے اعلان ءِ کینہ۔ دا فیصلہ ءِ نن تینا ملک کے، تینا مخلوق کے، تینا قوم آتے کے، تینا مستقبل کے کرینن کہ نن اوڑتون کہ ارے ساتھ تون، انشاءاللہ ساتھ مرون۔ اسے ہندن کہ سردار صاحب پارے، ننا کرے شش ہفت سردار نا کرے اتحاد اسک الیکشن نا زیہا، علاقہ کے الیکشن کے، تو سنگت آتا درو ہنداڑے سردار صاحب نا جاگہ کرے توسن، ننا فائنل ہندا فیصلہ مس کہ نن میر ضیاء جان نا کرے حمایت ءِ کینہ، انشاءاللہ ننا۔ ہندن کہ سنگت آک پاریر، انشاءاللہ میر ضیاء جان نا حمایت ءِ کینہ، اور داسکا کہ ننا وس و تعاون، انشاءاللہ نن دا پنچ شش سردار تینا فل تعاون نا یقین دہانی کینہ۔ او قبائل آتے تینا۔ ہرا داسکا کہ سردار اسد جان نا ہیت آک ءُ، سردار کریم جان نا، سردار فاضل جان نا، نن کل مل کے اسہ فکر اس کرین کہ ہرا الیکشن ٹی دا وڑ نا اتحاد کینہ، اسہ رزلٹ سے نا بیسا، تاکہ ننا علاقہ پسماندہ داٹی ترجیحات ٹی شامل مرے کاریم تا بیسا۔ تو گڑا ننا مشورہ مرسا کریر، ہندا کل نا رائے ہندا مس کہ میر ضیاء جان، ہرا داسکا کہ تے خالد جان نا، ننا علاقہ ٹی دہنکہ خالد جان کاریم کرینے، پاکستان جوڑ مسنے، ہچو وخت اس کاریم متنے۔ اینو او افک، اونا دا کچاری گواہے اور اونا ایلم علاقہ نا بندغ آک داخس کہ الیکشن مس، گدرینگوکا الیکشن آتیٹی اسہ وونٹ اس نن میر خالد ءِ تینا شہر آن تتون، لیکن کاریم ہنداخس زیادہ کرے کہ اوکان زیادہ ہچ کاریم مفک۔ تو اوفتا جوانی اور اوفتا کرے استخواہی نا اور قول ئنا پکائی نا بنیاد آ کل ئنا ننا اتفاق ہندا مس کہ ضیاء جان نن تینا وونٹ آتے ایتنہ، علاقہ نا مفاد کے، قوم ئنا مفاد کے، ننا علاقہ پسماندہ ءِ، ننے امید ءِ کہ ترجیحات ٹی شامل ءُ ہر گڑا غا۔ اور نن ہرا وونٹ آتا بیسا کہ ارے، ہرا ہیت اس کننگ ٹی اُن، ننا دعا ہندادے کہ اللہ ننے اونا مون ٹی شرمندہ کپر، اونا مون ٹی کل قوم آتا مون ٹی اللہ کامیاب کر۔ کہ سردار آک اسر، نن کل توسن اسہ میٹنگ اس کرین، داخہ سال مسنے ننا علاقہ ٹی ہچو کرے بتنے ایم پی اس اسہ گڑاس کرے، ننے آن ہرفتنے بنا اسے انتان کاریم مسنے۔ چونکہ داسہ نن اودے ہندا انتے کننگ ٹی اُن، میر ضیاء جان تو نن تینا اعلان ءِ کننگ ٹی اُن، تینا عوام تو، تینا قوم تو، کل تو متفق اُن۔ ننا علاقہ یا تو اس ارٹ مست ننا اسہ اتحاد اسے نا پروگرام شروع مس میر منیر احمد نا قیادت ٹی۔ مخلوق ننے آ بسکہ، پاریکہ ننے کہ نم ننا سڑدار کرے، 70 سال آن نن وونٹ تننگ ٹی اُن، لیکن ہرا وخت آ کہ ننا کاریم اس مریک، نن ولدان برینہ نمے آ سڑدار تیا۔ داسہ نم ہندنو کاریم اس کبو کہ ننے قوم ءِ مون آ دبو۔ اگہ کہ حکمران اس بسنے، انت اس کہ بسنے تو ننا علاقہ ٹی ننے آ حکمرانی کرینے، لیکن ننا اُست آتیا حکمرانی کتنے۔ ہندا نا زی آ نن بش مسن سڑدار آک اسہ اتفاق اس کرین۔ تو نن ہُران کہ اُست آتا زی آ اگہ کہ حکمرانی کننگ ٹی تو میر خالد جان کننگ ٹی۔ نن بلا مشروط اونا حمایت نا اعلان ءِ کرین۔ سنگت آک کل ہندا ہیت کریر، نن تو مالو ہم میر اتون سنگت مسنن، داسہ ہم سنگت ان۔ سردار آتا اتحاد اس، نن ہم ہندا کوشش کرین، کل اوار مرین۔ استو ہندا فیصلہ مس نا حق ٹی، نن کل قبول۔ مہربان اسے ننا نما پورا کائنات نا مالک ننا اودے، چونکہ دا اینو نا پروگرام دا سردار آتا اواری، میر صاحب نا اواری نن خننہ، دا جوان آک اسے ننا نوجوان اس قیادت ءِ کننگ ءِ تو ننے غٹ آن مست بھاز خوشی مننگ ٹی۔ ارٹمیکو ہراکہ دا اتحاد ءِ دانا زی آ نن شش سے ہفتو مست کاریم کننگ ان تاکہ نن بروکا الیکشن اس بننگ ٹی ءِ اسہ جوانو تینکہ قیادت اس، اسہ تینکہ جوانو لیڈر اس کین، تاکہ نن مست ہندن اسن کہ ہر بندغ اسہ درخت ئسے نا سیخا نا کیرغ آن تولوک اس۔ تو نن اسہ طاقت اس جوڑ مسن، چونکہ نن تو جمعیت طلبہ اسلام ہم رابطہ کرے، بی این پی مینگل ہم رابطہ کرے، ایلو قبالیہ شخصیت آک بھئی نم تو ببو، انت کہ نم پارے نم مون اٹ نن رند اٹ۔ تو چونکہ نن آخری کو تینا دا ارادہ مستی میٹنگ آتے ہندا کرین، استو ہندا فائنل کرین کہ بھئی نن اگر لیڈری خواہنہ، قائدی خواہنہ تو ہرا کہ پاکستان نا زیہا، بلوچستان نا زیہا پوسکنو سیٹ اپ اس جوڑ مننگ ءِ، پوسکنو قیادت اس جوڑ مننگ ٹی ءِ، چاہے میر ضیاء جان نا شکل اٹ، میر خالد جان نا شکل اٹ، نن اونا بھرپور حمایت ءِ کین۔ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کل معزز قبائلی سردار آک، سفید ریش آک، عمائدین، صحافیک، السلام علیکم۔ کل آن مستوئی سنگت آتیان، صحافی، مہمان کل آتیان معذرت خواوہ، روچہ ئی انتظار بھاز مس۔ تو روچہ ٹی پروگرام آتیٹی مریکک۔ اوڑان پد دا سردار صاحب آک کہ تولوکو، داتا انتہائی مشکور اٹ کہ دا بلا غرض، بلا لالچ، صرف ہندا مقصد اسے کہ دا علاقے ٹی اسہ کاریم اس سٹارٹ مسنے، دنکہ اسہ جاگہ سے تولوک اسن، ہنداڑے قلات آ فنکشن اسے ہیت مس کہ ظاہر ننم انسان ان، 100 فیصد نن نہ دا سنگت آک نن تو مسنو، داتا اعتماد آ پورا مننگ کرو، نہ علاقہ نا انتے ذمہ داریک بسو، لیکن نن کوشش حد الوسع کرینن تینا حد اس اسکا۔ تو انشاءاللہ اینو ننا حوصلہ غاک اسل کوہ ماران نا مشان بڑزو کہ دا سنگت آک نن تو اوار مسنو۔ انشاءاللہ دا نن اوار ہر فیصلہ ءِ عوام نا مرضی نا مطابق فیصلہ ءِ کینہ اور کوشش کینہ کہ ہمو محنت ءِ، اگر عوام ہندا ذمہ داری ءِ ننے دا سنگت آتے تس، ہندا محنت ءِ کہ میر صاحب کرینے دا علاقہ ٹی، دا علاقہ ٹی ہمو محنت کہ بھاز انگا قوت آتا کوشش ءِ کہ دا علاقہ ترقی کپ، دا سلے، او سیاسی و قوت و، او مختلف بہانہ غاتیا الیکشن نا ٹائما بریرہ، ایہن تو 5 سال اسکان ہندن مست اوتا است آ بفنے۔ داسہ کہ ارے عوام آن کنا ہندا اپیل ءِ کہ ای ہراڑے کاوہ، ایلو کس ہراڑے بریک نمے آن ووٹ خواہنگ کے، ضرور کنے آن 5 سال نا حساب ءِ ضرور ہلیرے، اور ایلو سنگت آک ہرا کہ پارلیمنٹ آتے ٹی 30 30 سال نا قابض ءُ، اوتیان ہم 30 سال نا حساب ہلیرے، گڑا تینا ووٹ نا استعمال ءِ کیرے۔ اسہ وار واللہ ای سردار صاحب آتا کنتو الفاظ افک کہ دنو بہترین و فیصلہ اس کریر اور اوتا فیصلہ غان ننا حوصلہ غاک داخہ بلند مسنو۔ او الفاظ تو کنتو اف، واللہ ہم ای اوتا شکریہ ءِ ادا کیوہ کہ او نن تو ہم کوپہ مسنو۔ انشاءاللہ نن اوار مرینہ اور قلات ئنا کہ ہر حقوق اس پارلیمنٹ نا سیاسی جدوجہد نا ذریعہ مریک، انشاءاللہ نن اوڑان ہچو گریز اس کپنہ، اوتے ہلینہ نمے شان ایتنہ انشاءاللہ۔ بھاز مہربانی۔